Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдән Наталья. Хальмгин Толһач правительствин ахлач Гиләнә Босхомджиевала 2030-гч җил күртл күцәгдх региона шишлң делгрлтин зураһин тускар күүндв. Бату Хасиковин темдглсәр, ИПР эврә чинрән үзүлв. 4 җилмүдин эргцд 2000 һар көдлмшин ормс бүрдәгдв, 4 җува шаху бюджетн биш мөңгнә инвестиц орулгдв, баһ болн дунд бизнесин то 21 күртл өсв, 62 процент эдлврт орҗах бәәрнә то күрв. Дәкәд болхла электр күчнә үнн баһрулгдв, олн үртә өрк-бүлмүдин гермүд тосхх һазрин участксин инженерн инфраструктур тосхгдҗана. Лифтин оборудовань сольгдв, ЖКХ-н техникин парк бүрдәгдв. Зураһин шин девсң кесн тоотыг цааранднь делгрүлхмн. Эн мана күцәхәр бәәх региона аграрн-индустриальн делгрлтин дәкәд нег ишкдл гиҗ региона һардач темдглв. Хулд-гүүлһнә ачта көдләч Лидия Зибероваг 95 җилин өөнлә йөрәв. Көдлмшин дегтрт нег бичмр бәәнә. Отрасльд 50 җил шаху җилмүд өгсмн. Йилһән сәәнәр көдлмшән кеснд Лидия Александровна Зиберова кесг дәкҗ ханлтын бичгүдәр болн һашгудар ачлгдсмн. Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт сән кевәр көдлснд өгсн медалиг әрүнәр хадһлҗ, күч-көлснә ветеран нер зүүсндән бахмҗ кенә. Өөнлән Лидия Зибероваг орн-нутгин Президент, таңһчин Толһач, хотл балһсна администрацин элчнр йөрәв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Лидия Зиберова Элстд олн үртә өрк-бүлд төрсмн. Дәәнә өмн 10 класс төгсәсмн, эврә насна баһчудта әдл салдсмудт дөң күргҗ йовсмн. Элгн-саднлаһан хамдан күүкн Сиврүр туугдх бәәсмн. Болв балһсур немшнр орҗ ирв. Баахн күүкн болҗах халданас окопт болн подвалд бултҗ йовсмн. Болв төвкнүн цаг ирсн хөөн Лидия Александровна Ставрополин хулдн-экономическ колледжд сурһульд орсмн. Хулдач болн магазина һардач болҗ кесг җилмүдт көдлҗ йовсмн. Өөнән темдглҗәх Лидия Александровнан җирһлин тууҗ ик болҗана. Кесг тууҗд үлдсн йовдлмуд җирһл-бәәдлиг хүврүлв. Онц оньг күүкд күүнә зүркнд үрдүдтән, ачнр-зеенртән, җичнртән өгсн дурн эзлнә. Сул цаган цевр аһар киилҗ, спортд дуран өгч, эс гиҗ дегтр умшҗ давулхдан дурта. Ут нас зүүсн улсиг, орн-нутгин цецгәрлтин төлә көдлҗ йовсн ветеранмудыг йөрәдг сән авъяс бәәнә. Цаг зуур хотл балһсна администрацин цол дааҗах Алдар Лиджиков байрин кемд цецгүд, белгүд бәрүлҗ, орн-нутгин Президентин болн таңһчин Толһачин йөрәл күргв. 95-та Лидия Александровна ода чигн заглүн күн, ирсн өдр болһнд байрлдг, җирһлин авч ирҗәх хүврлтиг тосч, цуг энүнд сәәнинь үзҗ, байрта-кишгтә бәәх учр оньдин олна. Чимдән Наталья, Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Хальмг ик сурһульд бакалавриат болн очн янзин специалитетд дотр шүүвр өгч сурхар бәәх абитуриентнрәс документ авдг көдлмш төгсв. Долан хонг давад, ЕГЭ шүүврин ашар эрлһс орулҗ авчах көдлмш бас төгсхмн. Эн җил Хальмг ик сурһульд 1060 бюджетн орм цуг девсңгүдин болн янзин сурһульд йилһгдв. Эн өдр 5000 шаху эрлһс бәәнә гиҗ ректор Бадм Салаев темдглв. Сурһульд орҗах улсин географь ик өргн. Эннь Әрәсән 33 регионмудын элчнр болн 19 өөр болн хол бәәх һазадын ордудын улс таңһчин ик сурһульд сурһуль сурхар бәәнә. Дәкәд болхла Салаев заочн янзар сурһульд 2025-гч җиләс авн сурх хүврлтсин тускар бас келҗ өгв. Школын болн колледжин хөөн Әрәсән ик сурһульд заочн янзар сурһуль сурч болшго мергҗлтсин то өсв. Энүнд тосхлт, экономик, менеджмент, көдләчнрин залт, ГМУ, бизнес-информатик, гермүдин эдл-аху болн коммунальн инфраструктур орна. Заочн янзар зуг хойрдад ик сурһуль сурҗ мергҗлт авх зөв өггдҗәнә. Ноха сарин 1 шинәс авн Хальмгин цутхлң хурлд хувргуд орулҗ авчана. Хальмгин Шаҗн ламин цәәлһсәр, иим чинртә шаҗна үүлдвр 2016-гч җилд болсмн. Өдгә цагт баһ наста манҗнр йир керглгдҗәнә. Шар шаҗна цанин ном хуврг болҗ дасх улсиг цутхлң хурл сурһульд иртн гиҗ үрвр кеҗәнә. 16 настаһас авн 30 нас күртл Хальмгин баһчуд шар шаҗна номин медрл дасч чадҗана. Цааранднь сурһулян Дрепунг Гоманг сүмд давулх арһ бәәнә. Энүнд эмчин, зурхайн эс гиҗ хурлын зурачин янз шүүҗ авч болҗана. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.